Rao jini sainsin khlai ang gari driver jaba. Ebo Suzuki ni, Suzuki company mini truck. Eraha guai salangba khe yon gede nayala dulu. Si naima misingkala yon gede mathorora jak kuno nang. 1100 krep jang. Urging si ode urja si khlai langba guai. Ode even maximum speed la angkela jaba 80 ni bara da khairi siba. Sikabo ha char gear running 80 la jaima nangdu. Sikala ang first gear phanang kare at least 85 to 100 la jama nangdu. Saba era maximum gear rep du notice era. Era la 80 speed limit la ri du. Saba gatang ya se ore la ri re. Saba ibu gari la lauba la lausaka. Sikaba ibu ni steering ni ibu hamya da dong. Natsere bushing. Steering lele pura maudu. Uban solai beksa dusa bi ibu. Skang de gar bai du. Video fis khlai rana yana suku benna.